Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Ахр цагин кемд Элст һол цеврлгдв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков хотл балһсна һолын эрг болн йорал малтҗ цеврлсн көдлмш үнлв. Зураһар көдлмш 2025-гч җилд төгсхмн билә. Болв бидн хамдан көдлҗәх улсла цуг кех көдлмшиг нег девсңд чиләх шиидвр аввидн. Аштнь 2023-гч җил эклтл 9 дууна һол цеврлгдв. Эн учрар 1050 гермүд, 72 ЛЭП-н бахнс, һурвн сурһулин учрежденьс, һурвн АЗС-муд, хойр хулдын цутхлңгуд, магазинмуд болн хаалһс уснд чившго болҗана. Дала удан татл уга сәәнәр күцәсн көдлмш болв. Цуг орлцсн улст ик ханлт күргҗәнәв. Урднь усн гүүхин ормд бальчг бәәсн эргәр ода цевр усн һооҗана. Урһмл болн әмтә тоот әмдрҗәнә. Энүг хәләҗ, Элст һол әмдрҗәнә гиҗ келҗ болхмн. Бәәрн әмтнд һолыг цеврәр хадһлхмн гисн үрвр бәәнә. Элст һолын бәәдл күн болһнас тогтна. Салу ханлт Әрәсән йиртмҗин көрңгин болн экологин министрт, мана таңһчин куратор Александр Козловд Элст һол әмдрүллһнә төсв дөңнснд өргҗәнәв гиҗ Хальмгин Толһач келв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева федеральн казначействин таңһчин залтын өргн сүүрин көдлмшт орлцв. Сүүрин көдлмшин йовудт 2022-гч җилин аш диглгдҗ, иргч цагин күцлмүд тәвгдв. Залтын һардач Төгрәш Шакирован келсәр, 2022-гч җил хазна цуг девсңгәр ордг ору 15 процент өсв. 2023-гч җил залт 30 залтын керг-үүлдврмүд өөдән чинртә һаруһар давулхмн. Эннь инфраструктурин хазна кредит, селәнә эдл-ахуна министерств, селәнә эдл-ахуна эдл-уш һарһачнриг шаңһа мөңгәр дөңнлһн, дәкәд болхла Хальмгин шишлң социальн-экономическ делгрлтин зуран керг-үүлдврмүд орна. Региона правительств күцәгч йосн болн бәәрн залт буру бичә һартха гиҗ профилактическ көдлмш күцәҗ, ведомствин тоод ордг учрежденьс государственн болн муниципальн бооцаг эндү һарһл уга күцәлһиг шалһна. Правительств болн федеральн казначействин залт хоорнд хазниг казначейск болн кассов халхар теткхин сурврмудар сән хәрлцә тогтаҗ, хазна мониторинг давулҗ, тер дунд өдр-сөөһин эргцд капитальн тосхлтын объектмудыг зургар бүрткнә гиҗ премьер Гиляна Босхомджиева нүр үгдән келв. Бооца тогтаҗ церглһн Төрскән харслһн болҗана. Әрәсән ирглмүд бооцаһар церглһиг шүүҗ авхларн эврә орн-нутган харсҗана. Мана цагт бооца тогтаҗ церглҗ болҗана. «Агрокомплекс» грантын болн кооперац делгрүллһнә грантов дөң авх болҗ 14 дииләчнр заагдв. Эднлә ут тоодан 70 сай арслң мөңгнә грант авх бооцас тогтагдхмн. Йисн КФХ авсн мөңгәрн мал бордг площадкс тосххмн, 3000 шаху бод мал болн 400 хөд бордгдхмн. Дәкәд болхла боднцг урһах, буудян склад тосхх, селәнә техник хулдҗ авх төсвс бүрдәгдхмн. Хальмгт муниципальн «Хальмгин 2023-гч җилин багш» девсңгин марһан төгсҗәнә. Элстд тавн янзар дииләчнр йилһгдв. Урднь давдг «сурһмҗлач», «багшин дебют», «багшин психолог», «багш» дөрвн янз деер «багш-сурһмҗлач» шин янз немгдв. Дииләчнр хотл балһсна нерн деерәс марһана региона девсңгд орлцхмн. Балһсна марһана орлцачнрин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Кү сурһхла, эврә бас дасдмн гиҗ «Хальмгин багш – 2023» муниципальн девсңгин орлцач Ольга Бадмаева темдглнә. Көдлмшин дамшлт ик эс болв чигн, физикин болн астрономин багш эврә амр биш көдлмшиг ик даавртаһар күцәнә. Эврәннь медрлән өөдлүлх болн сурһульчнртан өгчәх килмҗ Элстин техническ лицейин багшд марһанд орлцх седкл үүдәв. Эн җил ут тоодан марһанд 35 багшнр орлцҗана. Марһана орлцачнрин үүдәлтиг, шин технологиг болн сурһулин йовудыг дөңнҗ, эврәннь көдлмшиг ясрулхин төлә керг күцәгдҗәнә. Җил ирвәс бүрдәһәчнр зураг ясрулна. Орлцачнр болхла белдврин болн марһана йовудт эврә онц белдсн көдлмшән үзүлнә гиҗ темдглх кергтә. Марһана чилгч болн ачлвр бәрүлҗ өглһнә керг-үүлдврт Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министр Булһн Ангирова, Элст балһсна администрацин ахлачин дарук Дмитрий Долгополов, хотл балһсна эрдм-сурһулин заллтын ахлач Арслан Эрендженов, педагогическ күч-көлснә ветеранмуд болн эрдм-сурһулин көдләчнрин профсоюзин элчнр орлцв. Түрүн болҗ марһан тавн: сурһмҗлач, багшин дебют, багш-психолог, багш-сурһмҗлач болн багш янзмудар давв. Байрин кемд цуг орлцачнр дипломсар, дииләчнр болн мөрәчнр немр 5-ас авн 50 миңһн арслң мөңгнә сертификатмудар ачлгдв. Дәкәд болхла Элст балһсна администрацин һардачнр грантов көрңгиг бүрдәх шиидвр авв. Керг-үүлдврин орлцачнрин тоолврар, иим марһас цаг-цагар давулх кергтә. Нег-негнлә дөрлдҗ, дамшлтарн хувалцҗ, шин улсла таньлдҗ, багшнр профессиональн болн бийин өслтин туст шин медрл авна. Цуг эн тоот сурһульчнрт күрхмн гиҗ тоолвр бәәнә. Чимдән Таля, Шоткан Юлия, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Сойлла таньлддг туризм Хальмгт олниг соньмсулдг болв. Энүнә күцл олн зүсн сойлын, географин болн тууҗин объектмудла таньлдлһн болҗана. Җил болһн кесг зун улс мана һазрур ирҗ, музеймүдт одҗ, хальмг зурачнрин болн урчнрин үүдәлтлә таньлдна. Бамб цецгин фестивалин йовудт мана арһлачнр эврәннь зургудан үзүлсн деерән хулдх арһ авчана. Эднә үүдәврмүд герин йоста кеерүл болхмн. Таңһчин әмтн классическ көгҗмлә өөрхн таньлдҗ чадҗана. Мөрн сарин 27-ла 18 часла хальмг филологин болн дорд үзгин номин институтд пианист Вадим Пальмовин «Музыка легка, музыка свет» концерт-күүндвр давхмн. Керг-үүлдвр Хальмгин шинҗләч Николай Пальмовин 150 җилин өөнд нерәдгдҗәнә. Эн Виктория Инджиковин «Зурач» нерәдлһтә шин төсв болҗана. Вадим Пальмов түрүн Хальмг музейин бүрдәһәчин, тууҗч, профессор Николай Николаевич Пальмовин тохма күн. Николай Николаевич Пальмовин нериг Хальмг музей зүүҗ йовна. Концертин зурад Бахин, Моцартин, Шопена, Мендельсона, Вилла-Лобосин, Эвансин, Гаврилина, Гульд үүдәврмүд, Вадим Пальмовин литературн үүдәврмүд, ирсн улсла давулх күүндвр орна. Дәкәд болхла Хальмгт пианист Пальмов нертә Әрәсән көгҗмч Вадим Бибергана роялин болн струн оркестрин төлә бичсн ария орхмн. Мотокөлг залҗ йовад болсн ямаран чигн бичкн аюлд күн шав авна. Эн өдрмүдт региона Госавтоинспекц «Мотоспорт» нерәдлһтә саглгч керг-үүлдврмүд давулҗана. Эн туст көдлмш давулгдв чигн, хаалһин җисәнә зокалын деквриг мотоциклет, скутермүд, мопед, велосипед залҗ йовх улс эвдҗәх бәәдл һарһна. Давсн җил 13 аюл хаалһд болв, энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 15 күн шав авцхав. Мопед, скутер болн мотоциклмүд дорас өсч йовх үйнрин дунд икәр олзлдг көлгн болҗана. Болв чигн иим шунмһа кевәр цаган давулдг баһчуд эврә әмндән болн эрүл-мендән хару күргх гиҗ ухалхш. Мототехникиг 16 нас давсн баһчуд залҗ чадҗана гиҗ Госавтоинспекцин көдләчнр темдглҗәнә. Иим цагла М категорин җолачин удостоверень авх кергтә. Кемр иим удостоверень угаһар мототехник залхла, җолач 5 миңһнәс авн 15 миңһн арслң мөңгнә административн засгла харһхмн. «Звезда» телеүзүлврин эфирт Цугәрәсән вокальн марһа хәләҗ болҗана. Эн һарцд мана һазрин дууч Эльгена Церенова орлцҗана. Марһанд орлцҗах мана дууч хальмг дуд дуулхмн. Эфирин хөөн онлайн кевәр дууһан өгх кергтә. Кемр дууч финалд эс һархла, хәләһәчнр эврә регионмудын дуучнриг дөңнҗ чадҗана гиҗ жюрин гешүд темдглҗәнә. Дууһан нег өдр-сөөһин эргцд өгч болҗана. Мана дуучд дууһан зазвезда.рф сайтд өгч болҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд байрта харһцхай.